Ené umahné Sang Putra nah. Umahné madan céléng. Swastiastu. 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 Oh. Ada apa, Mas? Mas, tiang uli tuni ngorang Om Swastiastu, Pak, tak tak akoné tiang sebenarné, Pak. Nggih, nggih, apa ukur, Pak? Pak mula banyol, sing lebuang nyama Bali masih Mas. Aduh, niki Pak Sang Putra? Nggih, nggih. Bapak Sang Putra? Nggih. Wah, karuan mokoh Bapak, Pak. Niki Bapak. Aduh. Nggih, ampun demen makatean, cék karuan anu. Wah, tar jalan Bapak ikal mai tu. Karuan johné. Nggih, nggih. Ampun répot, Pak. Nggih, tenang dulu. Ampun répot. Pak, manis bedik. Tungkara ada nak teka. Maan kal kal megarus. Tungkara yang lebih kegan kopi yani. Yak kal megarus ya. Apa-apa dija, apa-apa dija. Oh, bejo, jumtaro né, ada nak teka, gaénang kopi né. Banyak kenal, anu tamu jani. Nino iya ji colok keluar. Aduh. Ini lah, céwék kok. Minum nyasan kéwéh. Dan alam kenya. Mimih pandemi. Pang payu makan ya, bekanggo. Mimih ratu. Wah, jeg répot, Pak. Wedang, wedang. Aduh, jeg misi tumbén tiang meriki jeg répot, Pak. Sekedar. Aduh. Wedang, wedang. Nggih. Ampun, manis bedik. Ampun, ampun. Niki baru nak Bali dah, Pak. Mangkin jeg kéwéh lah cara Pak. Adanya di samping anu Pak mokoh. Hah? Itu pandemi itu Pak mokoh. Oh, dumun, dumun Pak mokoh. Mokoh. Oke, tuh. Ulian ten makan-makan. Makan. Apa-apa. Cepok makan awai. Béh ratu. Nggih, mangkin tunas tiang mangkin. Nggih, nggih, sama. Nggih. Wah, jadi wae main. Jagi Bapak mriki wénten napi? Niki, Pak. Nggih. Tiang nyingakin di Facebook. Nggih. Bapak makarya tungked, tongkat. Nggih. Manah tiang lagi mesen. Pak wénten mangkin? Wénten. Coba cingak barang, Pak. Niki tiang pakaryan Pak? Nggih, kalian hiburan manten. Gedé, Pak. Nggih. Jeg muak jenang, luung pegaéné. Ini kok gitu? Anu, jenang niki nako. Oh, iya. Jenang, Pak. Tunas tiang. Iya, iya. Kebenangan sedot kan, ya. Tadi ini rasanya, Pak. Iya. John. Anu, Pak. Tiang katér manten mangkin. Keadaan kéwéh masan pandemi. Baang tiang harga pandemi nggih. Harga pandemi. Nggih. Emangné Bapak kena pandemi? Saya masih tiang, Pak. Artinné kan Pak uning, Pak, mangkin pandemi, keadaan kéwéh. Kena tiang kan barang pang ngelah, bis bedik pang majalan. Kénten maksud tiang, Pak. Sebenarné, Pak, mémang lebih tiang Bapak nu magaé. Gaji bulanan ngelah. Sedangkan tiang né, nu ngandelang di pengrajin tiang kéné né lo. Bapak gidang-gidang tiang Bapak ngidih harga pandemi. Béh, Pak kéto. Yang kéto, Pak, pedih adané, Pak. Pedih aja ton, mung lot basa. Wah, yang kéto, Pak, betul anu. Pedih seken adané, Pak.